Un saludu a tutti, chistu è un iscrittu di Fabrizio Crussu, chi sos Tataresos ani vulcadu in turritanu. In chist'ultimu mamentu chi si fazi zucchiddà lu cori, in chistu bel fà di fidi e amori, turremu a fà lu giuramentu di fidestai a la bandera di la nazioni, di la Sardigna in purenza, mancarri vinta una dì da li inimighi soi. I lu cori nostru, zertu, non mori, più la bandera non si movi, i lu zeru nostru asulu e mannu. Rimuniddu sia l'alburu gloriosu, i lu cori nostru pigiaddu mai, ghirreri, fideri, avveru, di Leonora e Rinaldu fusini lu vantu. N'infundimu la bandera sagra cun lu pientu nostru sagru. Ma si ghirreri e libari no emu a esse più, a l'inimigu la fidestai nostra no emu a dà. Mai più isciai di stragni s'emu agattà. Pai parè avemu cumbattaddu e emu a cumbattà. Si tuttu è tradimentu, a la patria sarda la bandera ani istrazzaddu. Lu cori nostru no aguanta la fidei infamadda. Pai teni, Sardigna nostra, avemu mantesu finza a l'ultimu la libertai e l'onori toiu. Gloria sia lu pientu nostru e tumba lu cori nostru. Pro su Iudice e pro Deo, Elis, Elis, Arbarè. Saludu e trigu a tutti.